Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate, ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Tomada ta rengge po ne li'ina Morida Mori Yesu Kristu, meda kata madengi patulu panggata awalna nya Ubetua, kata waige sembayada. Meda kata sembayang. Ala Ama ma a nena sorga dana, Mori ma Mori Yesu Kristu. Pamalangi langtaka u o Ama, o yo enganyage bukoro gulu kerawa ma. Dia na bina ne ba wai ma Ama, oro na manawaramo we. Ma pandege Ama ne bam pakako kalo ke toleka ma, na lua di padenga ma arosagamu, ina kaye mbarana ole atapia ma. Ma paradaka wekina Ama, uwa opi mandi ngarakuana padoku padenga ma. Neminane Ama gai kama tada mono kama kananna we li'i manawara na lugli magu. Ma dengi u Ama, yama pande manaka ta maneilo. Gai kama pandege nena li'i manawaramu, mono kama poisia ma bam pakakue ne tibu toleka ma. Limage sembaya ma Ama, uwa opi mandi ngarakuana sala bokala ma. Oro ngarana Ana Manemu Mori Yesu Kristu, mama papenege sembaya ma. Amin. Ole dadinggu, li'ina Morida parenggeda ne lodo, ta deke waige wali buku renungan Wasiat, ne katawana we lunggu ina we: Toleka papanduana Miori. Ta deke waige walina Mazmur kaukua 80, mata aka 1 dukini na mata aka 7, mono na mata aka 17 dukini na mata aka 19. Takana pakananda ne lodo, Mazmur kaukua 80, mata aka 19. Lunggu ina we li'ina Morida: Mala dama elekina wali mbaramu. Yama we toleka kana toma we bama dika undago we ngaramu. Ole dadinggu pamanawarana Morida Mori Yesu Kristu. Lengana pakambu atengge Yesu bana kako umana, Zakheus na paarongge bana teki we, hida potena padouna wadeka, na yadandi ata mila ndengo. Mono mbarada ata parembutana poteda, na papatawi bana ya bali dadi hida poteda. Ne patekina Zakheus, na undawe wali kalaki ate danana. Oro mawalekana we atena, bana pandege parawina a ndenga. Zakheus na pamendera we ate papangedana. Bana pandua we ne patana a ndenga, lendege pata tolekana. Ole dadinggu, Mazmur pasakitana Asaf, na paetangge ba kawodo katamba mbarana Miori, oro na parawida ngopa awaina mbarada, a ya lolo ndi sanduka mila ndengo. A kawodo katamba, aka dengani Miori, madengi patulu panggata. Mono a aurangge ba dundakangge ne nda ndua. A menderangge ba rawi ndi hida li'i paretana Miori. Nda elekina lara nda ndua, mono nda kadowaiki Miori. A pandege hida parawi pada a ndenga, mono a aurangge ba wungangge pata tolekada gainanggu ka ata a manawarani Miori. Ole dadinggu, Miori ndana ya pongki we ne nda ndua mbaranda ito. Ne bata podakongge banda na toma we bana dadi wi parawi limanda, mono ba waingge mila ndengo, kata pangeda pandiangge pata tolekanda, mono kata paradaka wekina, madengi patulu panggata wali mbarana Miori. Kandata menekangge pawesi dounda, mono kandata menekandi ata wadeka. Na Miori na mbeingge tulu nggatanda. Takame ito, kana ulu we bata eta we pata tolekanda, bata pandege a ndenga, mono dapa dundakangge lapata, kata kawodo madengi patulu panggata mbarana Miori. Kana mapande we bata wungangge ne nda ndua. Ole dadinggu, ta dou pongge ne pata papangeda a pawesi pamendera we, bata eleta we ne pabei atena Miori. Mono kata torongge ne papangeda toleka paradaka wekina pananggolo panda Miori. Amin. Meda kata sembayang. Ama ma nena sorga dana, pamalangi langtaka u o Ama, ma tada ma rengge banggo, ma kananu bangge dekaina li'i manawaramu, li'i panunga, li'i pananggo. A panunga mangga ne bam pakakue toleka ma ne puntana, gakinanggu kama toro pamenderage ne ate papangeda. A enganyangge, a menewi Miori. Ba you Ama a pandua ma we ne toleka ma, ba you Ama a enganyangge a koro gulu parawa. Ama ma ne sorga dana, ne li'i manawaramu pakanona ma ne lodo. Tae ko ma ate dana ma, ia ata ia ata a rengge we, gakinanggu kama raika dekerage bam pakako ne tilu toleka ma. O Ama, uwa opi mandi ngarakuana padoku padenga ma. Oro ngarana Ana Manemu, Mori Yesu Kristu, tagu lisu tagu kauka ma. Ama papenege sembaya ma. Amin. Ole dadinggu, dukakina li'ina Morida parenggeda ne lodo, da bulakangge like we, subscribe we, mono ba paratungge mbara ole dadinda wadeka. Ne bata paratungge ole kaibana bata talarangge ne li'ina Morida. Maringina.